अच्छा, हे दखिनहा, केतरा दिन बीत गए, ललका गई रहीन बम्बई, अबहीं आई नाई। तोहरे याद ना आवत है रे दखिनही? अरे भागो जीजी, तोहसे ज्यादा उनके साथे हम ही रहत रहेन, तो मने हम्मे याद ना आई ललकी के? रतिया रतिया के हमरे याद आवत है ललकी के। बड़ा दिन बीत गए, फोनो फान नाई किहिस, महीना दो महीना हुआन आवत है, अबहिन बम्बई से अइबो नाई किहिस। देखा दोस्तों, मेरी जिठानियाँ मुझसे कितना प्यार करती हैं। अभी इन लोगों को पता ही नहीं है कि मैं मॉडल बन गई हूँ। कहूँ ललकी के वहीं रहे के विचार तो नाई बनी गवा, घर दुआर खरीद लिहिस हुए। अरे नाहीं जीजी, ये मेर तू ना बोलो। जो हुवत तो ऊ हम्मे बतावत। ऊ हमसे आपन कौनो दिल के बात नाई छुपावत, बतावत ही कुल चीजिया। लग रहा है अब ये लोग मेरे बारे में बहुत ज़्यादा ही कुछ सोच रही हैं। अब मुझे इन लोगों को बुलाना ही पड़ेगा, सरप्राइज देना ही पड़ेगा। हाय जिठानी जी। अरे दादा, दखिनही, केहू हमें तुहें हाय कहिस है दादा, केहू हाय लगाए दिहिस है, और ऊपर से जिठानी कहिस है रे। हाँ बड़की जीजी, हमहू सुनेन, केहू कहिस है हाय जिठानी। आही रे दादा, के हाय लगाए दिहिस, के नजर टोना लगावे आइगे दादा? भाग लीन जाए दीदी, भाग लीन जाए। आही रे मोरी बपई, आही रे मोरी अम्मा हो, ई चुरैलिया तो पिछवा ही खड़ी है दादा, जौन हाय लगाइस रहा। दखिनही, अब का करा जाए बपई, अब का करा जाए बपई? अरे हाँ जीजी, अरे हाँ जीजी, अब का होई जीजी, अब का होई बपई? ई तो हाय लगाए दिहिस दादा रे दादा। हम तो करिक्का धगो नाय पहिने हन बपई रे बपई। जीजी, तुम लोगों को क्या लगता है, मैं कोई चुड़ैल हूँ? मैं आप लोगों को हाय लगाने आई हूँ जीजी? हे बहिनी चुड़ैल, हम हाथ जोड़ी थे बहिनी गोरहरका चुड़ैलियो, हमें हाय न लगाओ बपई। हमार गैया बियान ही बपई, हमें चारा भूसा करेक है बपई, हमें हाय न लगाओ बपई। हाँ बहिनी, हमहू गोरहरको चुरैलियो, हमहू का दादा हाय ना लगाओ। बनवारी हमें मार डरिहैं दादा, वैसे हमें मोटका मोटका कहात है बपई रे बपई। हाय ना लगाओ हमें बच्ची, हाय ना लगाओ। अरे दीदी, चुप रहिए, चुप रहिए, मैं किसी को हाय नहीं लगा रही हूँ। आप लोग मुझे पहचानी नहीं है क्या? हे चुड़ैल महारानी, हमरे कौनो नात बात तोहरे यस नाई है, हम तुहा नाई पहचान पावा। हमरे आड़ू पड़ोसी पटीदारो ये मेर ना कपड़ा पहिने, नाहीं हमें देखाए महारानी। चुड़ैल महारानी, हम नाई जान पावा के हो तू। हे दखिनहा, तोहरे केहू नात बात तो ना हुए, तू नाई पहचान पावत हो। मरे वरे के बाद में चुड़ैल उड़ैल बन के हुआ हाय लगावे चली रही ना। अरे जीजी, भगतियो, हमरे कौनो नात बात, हमरे फटहा फुटहा कपड़ा राय पहनत रही, जानियो ना। हमरे नहीं केहू मोहल्ला टोहल्ला वाले, जानियो कि नाहीं, ई हमार केहू ना हुआ। अरे जीजी लोग, मैं आपकी देवरानी ललका हूँ, जो मुंबई गई थी अपने भाई के घर पर। अरे जीजी, तो चुड़ैलिया खान बोलिस। मुझे लगता है आप लोगों को मैं अपनी भाषा में ही बात करूंगी, तभी समझ में आएगा। नाहीं जीजी, हम फुरे ललका होई ललका, आप जानियो कि नाहीं, ललका होई हम। हे जीजी, हे जीजी, ये तो ललका हुअय। अरे हाँ रे हाँ, फुरे ललकी हुए रे ये तो। देखा, आप लोगों ने मुझे पहचान लिया ना? मैं बोल रही थी, जब तक मैं अपनी भाषा नहीं बोलूंगी, तब तक आप मुझे पहचान ही नहीं पाएंगी। तो तू ओते मन का हाय हाय करत रहिउ, डरवाई दिहु मार। अरे जीजी, हाय का मतलब होता है, जैसे हम लोग नमस्ते करते हैं, वैसे ही हाय होता है। पर नीक नाय लागत हाय वाय, नमस्ते कह देतिउ, पाई लागी कह देतिउ। अब मैं मॉडल बन गई हूँ ना, तो मुझे ऐसे ही बात करना पड़ेगा। आओ चलो दीदी, हग करते हैं। हाँ? आही रे दादा, तू मॉडल बन के आयो है कि बेशरम बन के आयो है? हरामजादो नहीं के, कहा तू चलो दीदी, हग लीन जाए। हम ना हगब। चल चल, तोहे सिवाने लेके चली हम। बेशरम कहूँ कई। जाव ललका, तुहसे हम्मे ई उम्मीद नाई रहा कि तू यहीं हगे क कहबू। जा जा दखिनही, डब्बा भर लाओ, चले का सिवाने ले चला जाए। अरे बच्चा, यहीं बैठ जाबू, अब्बे अइहैं कौनो तो काव कहिहैं कि यहीं हगे लागिन। अब कैसे बोले थी, आओ जीजी तुहू लोगे। हमें लोगे इतना बेशरम ना है, हमें लोगे ना है मॉडल। ओफो जीजी, आप भी ना, हग मतलब वो हग नहीं, हग मतलब गले लगना। आओ गले लग लिया जाए, मेरा कहने का मतलब ये है। आप तो कुछ दूसरा ही समझने लगी, आप तो हग समझने लगी। ई बोली पर चिर्री फाटे, हगो पग। अंग्रेजवे चला गए, ई अंग्रेजी छोड़ी गए हग करे खाती। चलो चलो, घरा क लंगिया चलो, ललका बहिनी आए गउ है। चलो चाय पानी पियो, चलो बूढ़ा से मिलो, बूढ़ा तार अवतार देखे।